ትንቢተ ዮናስ ምዕራፍ 1። እምኆልቍ 1። ዘከመ ጐየ ዮናስ እምገጸ እግዚአብሔር። ወኮነ ቃለ እግዚአብሔር ኀበ ዮናስ ነቢይ ወልደ አማቴ ወይቤሎ፦ ተንሥእ ወሑር ኀበ ነነዌ ሀገር ዐባይ ወስብክ ሎሙ እስመ ዐርገ እከዮሙ ኀቤየ። ወሖረ ዮናስ ወተኀጥአ ብሔረ ተርሴስ እምገጸ እግዚአብሔር ጐይዮ። ወወረደ ዮናስ ሀገረ ኢዮጴ ወረከበ ሐመረ ዘይነግድ ብሔረ ተርሴስ ወተዐሰበ ሐመረ በንዋዩ ወዐርገ ውስቴቱ ከመ ይንግድ ምስሌሆሙ ተርሴሰ እስመ ተኀጥአ እምገጸ እግዚአብሔር። ወአምጽአ እግዚአብሔር ነፋሰ ዐቢየ ውስተ ባሕር ወዐብየ ማዕበለ ባሕር ወተመንደበ ሐመሮሙ እስከ ይሰበር። ወፈርሁ ኖትያት ወአውየዉ ኩሎሙ ኀበ አማልክቲሆሙ ወአስተዋፅኡ ወገደፉ ውስተ ባሕር ንዋዮሙ ከመ ይቅልል ሐመሮሙ። ወወረደ ዮናስ ውስተ ከርሠ ሐመር ሰከበ ወኖመ ወንሕረ። ወወረደ ኀቤሁ ዘይሔድፍ ሐመረ ወይቤሎ፦ ምንትኑ ያነውመከ? ተንሥእ ወጸውዕ ስመ አምላክከ ከመ ያድኅነነ እግዚአብሔር ወኢንሙት። ወተባሀሉ በበይናቲሆሙ፦ ንዑ ንትዓፀው ወናእምር በበይነ መኑ ዘረከበተነ ዛቲ እኪት። ወተዓፀዉ ዕፃ ወወፅአ ዕፃ ላዕለ ዮናስ። ወይቤልዎ፦ ንግረነ በበይነ መኑ ረከበተነ ዛቲ እኪት ወምንት ተግባርከ ወእምአይቴ መጻእከ ወአይቴ ብሔርከ ወአይቴ ተሐውር ወምንት ሕዝብከ። ወይቤሎሙ ዮናስ፦ ገብረ እግዚአብሔር አነ ዕብራዊ ወአምላኪየ እግዚአብሔር አምላከ ሰማይ ወምድር ዘገብረ ባሕረ ወየብሰ። ወፈርሁ እሙንቱ እደው ዐቢየ ፍርሃተ ወይቤልዎ፦ ምንተ ገበርከ? ወአእመርዎ እሙንቱ እደው ከመ እምገጸ እግዚአብሔር ተኀጥአ ወነገሮሙ። ወይቤሎሙ እሙንቱ ሰብእ፦ ምንተ እንከ ንረሲከ ከመ ይኅድገነ ባሕር? እስመ ይትሐወክ ባሕር ወይትነሣእ ማዕበል ዐቢይ። ወይቤሎሙ ዮናስ፦ ንሥኡኒ ወውርዉኒ ውስተ ባሕር ወየኀድገክሙ ባሕር፤ አነ አአምር ከመ በእንቲአየ መጽአክሙ ዝንቱ ማዕበል ዐቢይ። ወፈቀዱ ከመ ይትመየጡ መንገለ ምድር እሙንቱ እደው ወስእኑ እስመ ትትሐወክ ባሕር ወትትነሣእ ላዕሌሆሙ ማዕበል። ወአውየዉ ኩሎሙ ኅቡረ ኀበ እግዚአብሔር ወይቤሉ፦ ወፈቀዱ ከመ ይትመየጡ መንገለ ምድር እሙንቱ እደው ወስእኑ እስመ ትትሐወክ ባሕር ወትትነሣእ ላዕሌሆሙ ማዕበል። ወአውየዉ ኩሎሙ ኅቡረ ኀበ እግዚአብሔር ወይቤሉ፦ ሐሰ ለከ እግዚኦ ታጥፍአነ በበይነ ነፍሱ ለዝንቱ ብእሲ ወኢትረሲ ላዕሌነ ደመ ጻድቅ እስመ አንተ እግዚኦ ዘከመ ፈቀድከ ገበርከ። ወነሥእዎ ለዮናስ ወወረውዎ ውስተ ባሕር ወአርመመት ባሕር። ወፈርህዎ ለእግዚአብሔር እሙንቱ እደው ዐቢየ ፍርሃተ ወሦዑ ለእግዚአብሔር መሥዋዕተ ወበፅዑ ብፅዓተ። ምዕራፍ 1 እምኆልቍ 16። ተፈጸመ ምዕራፍ 1።